باقی ہر شے فنا، تیری ذات نوں بقا، اچی شان والے۔ ڳالھ مکیندے پئے ہیں، عیسیٰ علیہ السلام نبوت چھکائی، معجزات ݙکھائے، تبلیغ فرمائی، وقت آخری آیا۔ مریم پاک فرمایا، پترا، وݙے وعظ کیتے نی، وݙے وعظ کیتے نی، لوکاں کوں کلمہ پڑھائی، سدھا راہ لائی، بڑے مردے جیوائے نی، بڑے جناب برساں دے مرض ونڄائے نی۔ تے ہݨ ایں کر، بس چا کر، ہݨ ماء پتر ݙوہیں ٹر پونے ہیں، اتھاں نی شہراں دے، کئی پہاڑی تے رہسوں، اللہ دا ذکر ݙوہیں ماء پتر رل کے کر۔ سبحان اللہ۔ عیسیٰ علیہ السلام ٹر پئے، توجہ بھائی، لمبڑ کائے نی۔ عیسیٰ علیہ السلام اماں دے نال ٹر پئے، چلدے چلدے پہاڑی تے پہنچن، پہاڑی تے ڈیرہ لیونے، مصلی وچھون۔ او ماء پتر رل کے رب دی عبادت کیتونے، آپ رات دی عبادت فرماون، ݙینہہ کوں سیر و سیاحت فرماون۔ وقت آ ڳئے مریم پاک دا، آپ ٻاہر ڳن۔ اللہ فرمایا، ملک الموت، جی، فرمایا، ونڄ مریم دی جند کڈھ۔ توجہ کائے نی۔ ملک الموت آ ڳئے، بی بی سین کلی ٻیٹھی ہے مصلی تے۔ السلام علیک یا امۃ اللہ، اللہ دی نیک ٻانھی سلام ہووی۔ اوے کون ہے توں؟ میں ملک الموت۔ دا کیویں آئے؟ جݨے تیری جند کڈھݨ آئے۔ اچھا، زندگی تیری مک ڳئی ہے، داݨا پاݨی مک ڳئے، کھاوݨا پیوݨا ختم، تیاری کر۔ اچھا، ایں کر، منت لا، ذرا کھڑ ونڄ، میں وضو کر کے، ضرورت تے ݙیکھو۔ میں وضو کر گھناں، جلے میں وضو کراں، میݙی جند نہ کڈھیں، ہتھ دھوواں، منہ دھوواں، کلولی کراں، جند نہ کڈھیں۔ پر جلے وضو مکمل ہو ونڄے، ول وی نہ کڈھیں۔ جلے مصلی تے آواں، نماز دی نیت فرماواں، ول وی جند نہ کڈھیں۔ قیام وچ ہوواں، قیام وچ کھڑو، ول وی جند نہ کڈھیں۔ جلے میں سجدے وچ سر پاواں، ہوں ویلے۔ سبحان اللہ۔ ٹھیک ہے، کھڑے ملک الموت۔ ہݨ توجہ ہے؟ بی بی سین جناب وضو فرمائے، او کھڑے۔ وضو مکمل ہو ڳئے۔ وضو مکمل ہووݨ دے بعد مصلی تے بی بی آ ڳئی۔ آ کے جناب نماز دی نیت، کھڑے۔ جلے سجدے دے اندر بی بی سر نوایا، ملک الموت آ کے بی بی سین دا روح قبض۔ ہک مسئلہ اتھی سُݨ، مریم پاک او ہے جیندی جند ملک الموت کڈھی ہے۔ بولے نہیں وے۔ ڈرو نہ، حالی دیر ہے دنیا دا حالی۔ جے ملک الموت جائے جند کڈھی ہے مریم پاک دی۔ ہک ٻئی بی بی ہے جیندی جند نہ ملک الموت کڈھی ہے، نہ جبریل کڈھی ہے، خود خدا۔ سبحان اللہ۔ او کیڑھی بی بی ہے؟ سین زہرا پاک۔ بہرحال ٹائم نہیں، ڳالھ مکاؤں۔ بی بی سر سجدے وچ، ملک الموت دی ہے۔ عیسیٰ علیہ السلام جلے آویں نا ٻاہروں، پہلے آ کے اماں دے قدماں کوں بوسہ ݙے۔ آ تے جناب بوسہ ݙیوے نا، اماں دے نال حال ونڈاوے نا، پچھے جناب روٹی شوٹی کھاوے نا۔ اڄ آون تے ماء دے سر سجدے۔ سبحان اللہ۔ وہ کہ اماں اٹھیجے، بوسہ ݙیواں، کوئی ڳالھ بات پچھاں۔ یہ اکرم المواعظ کتاب ہے، اوندے وچ مولوی محمد ابراہیم صاحب نے، توجہ ہے؟ بی بی سین جناب سر سجدے وچ، آپ ٻیٹھے، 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 بئی ہݨے اٹھیندی، ہݨے اٹھی، ہووے تاں اٹھیجے۔ سبحان اللہ۔ اللہ پاک فرمائے، جبریل بھڄ ونڄ، عیسیٰ پاک کوں آکھ تیݙی اماں فوت تھی ڳئی ہے، ایکوں دھواوݨ دی کر، کفن پواوݨ دی کر، جنازہ۔ یار ہݨ ماء مر ڳئی، بندہ جو کوئی کائنی، عورت ٻئی کائنی، مروانی شروانی کائنی، کہیں کوں سݙوں ہا۔ ہݨ میں پتر ہاں، او ماء ہے، میں مرد ہاں، او زنانی ہے، تے کیویں دھواؤں؟ بریک لاؤں تے مسئلہ توڑ۔ سبحان اللہ۔ ہاں؟ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کوں اللہ پاک فرمایا، تلے وستی چلے ونڄ، انہاں لوکاں کوں آکھ، بھئی رناں گھن آؤ، آ تے میݙی ماء کوں دھواؤ وی، کفن پواؤ، ول تساں جنازے دے مقتدی بݨ ویسو، میں امام بݨ ویساں۔ سبحان اللہ۔ آپ تلے ڳئے، جلے پہنچے وستی والے کوں، انہاں بڑے خوش تھئے، نعرے شعرے لائے، نبی اللہ دا کیویں ہے؟ فرمایا، میݙی ماء مر ڳئی ہے، کوئی عورتاں گھن ڄلو، او دھواویں، کفن شفن پواویں۔ تے ہوں آکھے، توبہ، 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 تیݙی ماء تاں مر ڳئی، ساکوں ماروں ہے۔ اتھے نانگ رہندن وݙے زور تے۔ اے ساݙے بازو مکاؤں ہے، اساں نہیں ویندے۔ مار ݙتا جواب ݙے کے، نبی پریشان۔ اللہ سئیں، ہݨ کیویں کراں؟ او اماں ہے، اماں کوں کیویں دھواؤں؟ پیو ہوندا، چلو پیو کوں۔ او ٻولیندے کیوں نہیں؟ سبحان اللہ۔ بابے کوں دھواؤں ہا تے اماں کوں کون دھواوے؟ پیو کوں تاں صابن نال کچے نہیں ہے، کیپری نال، سینٹ، سینٹ، ٻولو، پاؤڈر شاؤڈر۔ ݙاڈھا کچے نہیں ہے بھئی، اڳے پچھے تاں پیو کوں نہیں دھوتا۔ چلو اڄ تاں یہ دھو، جب ملا کیا آکھے بھئی، چلو میل شیل نہ نک دے ہووے، نہ ہتھ دے ہووے، نہ پیر دے، جوڑ تے دھو، جوڑ تے دھو، جوڑ تے دھو۔ توجہ ہے؟ تاکہ اگر فرشتے آکھن، جیندے سایہ، میں سایہ رہا۔ بہرحال ڳالھ مکیندا پیاں۔ میرے دوستو، بزرگو، عیسیٰ علیہ السلام آپ آندے پن پریشان۔ اللہ پاک فرمائے، جبریل، جی، فرمائے، تمبو چائی ونڄو، پہاڑ تے تمبو لاؤ، جنت دے حوراں گھدی ونڄو، صابن شابن چائی ونڄو۔ سبحان اللہ۔ صابن جنت دی جو آندا پئے۔ سبحان اللہ۔ کافور وی انہاں آندی پئی ہے، کستوری ہناؤں، سرخی پاؤڈر، اے وی اتھے ہن، مطلب کوئی کائے نہیں۔ قرآن دے ہن۔ بہرحال جنت دے حوریں چا کے آ ڳئے، تمبو لڳ ڳئے، پھٹا وچھا پئے، خوشبو دے ہلے۔ نبی جو پہاڑ تے چڑھ کے ݙیکھے تے بندے نہیں ماندے۔ سبحان اللہ۔ اللہ سائیں، تیری بے نیازی توں صدقے، میں تاں کلا، ہک ماں، ہک ماں ٻیے، تے کوئی کہڑا کلمہ پڑھݨ والے سارے پچھاں رہ ڳئے۔ ہک او ہن، انہاں منہ کوں جو ملیے، انہاں منہ کوں ملیے، او جنازے تے نہیں آئے۔ جنازے تے نہیں آئے، میں سݙیا، اوترے ول وی نہیں آئے، کلمہ پڑھݨ دا حیا ہی نہیں کیتا۔ نبی جو آوے جناب دے، اماں کوں غسل مل ڳئے، کفنی، کفن ملے پئے، اماں صفا بݨ ڳئے۔ مار کے فرشتے چاتا جنازے کوں، جنازہ رکھیونے، نبی مصلی تے آیا، نبی جنازہ پڑھ۔ سبحان اللہ۔ نبی جنازہ، اتھے اماں کوں دفن فرمایا۔ فقیر نے تہاکوں واقعہ سݨایا۔ اللہ قبول فرماوے، اللہ برکت